Ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, malam minum susu. Susu harganya 5.000 satu gelas. Oh ye. Tiwara guna bantu mbuda sanai ake. Nahu ncau mi di karawina. Na'e nahu ma nahu ke, na'i ncau nahu. Au ncau mi. Coa de, dengga pala mbuda. De, lao ta be, mpinga? Ha? Lao ta be? Oh. Magari e. Nahu lao dula wa'u e. Pala di lampa-lampa kai. Eh, cuma lampa-lampa. Dou sodi lao ta be. Ha? Lao ta be? Oh, taho kai, magari e. Ngena ba nahu kuma ka. Repo poda nuntu labo nggomi pala. Hei. Nggahi ngena ba wei. Kone done tintau le pu wei. Au, ina, tadi kan tu dou e. Ake piti. Ha? Be? Sabune? Na, peso kilo, peso kilo. Sabune? Be? Na, peso tiki. Baik ni, be. Nah, haba lima ma hono woi. Peso. Iyalah. Mpinga, ta be lao kai nggomi, mpinga? Di paki ra mpinga. Oe mpinga. Mpinga. Dei, wati kone butuh longo pare ro kone kenge sai bari di ke tu haju ka. Yes. Tembako ma kone ka sawura haju ka ke ni. Memang harus ciki tilao na. Ya, oke, oke. Ngangan. Woi. Au sih. Hai. Kau saya ngomong, eh. Cou ita? Itu la mbuda e. Cou ke? De cou si bade ma paling ganteng ara ake bade nggomi. De cou si bade mada mbuda ke? Oh iyo pala. Nahu la Man, mbuda e. Ira e. Aba Man. Ira, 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 ira de dir dan de. Ide, ide. Ma paling ganteng. Ide, ide. De ta be ku laina la Man ita ke. Ma ba mo ma bade lenga de. Au lampa talo nggomi kesenge. Mada wi'i paki ba la mpinga ke, Aba Man e. De, babau nggahi paki mpinga, biasa kan nggomi la mpinga kan, de, sama jauh. Ndake cerita nde. Mpinga. Pila mbua ra capi nahu eda mu ka? Mpinga. Pila mbua ncau eda mu capi nahu ka? Mpinga. Ha? Reke ja pila mbua capi nahu dore. Pila mbua reke capi re dore. Iyo romo, sepi suasana ke re dua ba. Nuntu labo nggomi ke mpinga e, tahapa nuntu labo haju labo wadu. Indo ra uga ke re ye, di mai wedu ku nggomi. Mabu ra ade ta mpinga e. Mabu ade nuntu labo nggomi. Mbuda. Ha? Kira-kira sabune ku di landa kai mu dana ke, wara dekat dengan colana. 500 juta ni, mpinga. Toba, bari kaseta kai nahu, mbuda. De cou ma kaseta, mpinga? Tega guna pala bantu mo sandake ai pala nggomi mbuda e. Bane eja sena ncau nggahi eli ni kanahu kaseta. Ha? Cou ma kaseta nggomi? Jaga kese capi re, nahu ka lao dula. Aina wi'i paki nahu, mpinga. Ca'u dula nahu ke, mpinga. Aina wi'i paki nahu. Oi mpinga. Oh, la mpinga romo, kana nggahi kese romo. Ado, taho di lambo hade ma mai ta dula nahu. Mai nahu ke, kasi ade nahu nggomi ke. Mada ke sera sarumbu. Ira, peso tiki le, runca na isi mada nahu le.